Re de re ra, re de di ra, re de re ra. Ade. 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 Ani hang ni phin. Ade. Ani hang ni phin. Sir? Don't worry, she is fine now. You can take her home after 2 days. Ade, Baoring la bede jakha? Hamdaokha bula? Doctor la thiba, duha de normal jahi ning dong. Gasaindi la bede jahi dong? Smaoba jang ning Baoring ni grao khe se singba. Bede jahi dong, thihi ang khe khobor lamane haiba. Gasaindi hamsining khasaosi jakha. Duha doctor check up khlaidu. Ang bujidu, buni dukhu khe. Sinta khlaima nangya, jing khrip eraha ning dong. Baoring ni jukhumani basain khe la postpone khlaima nangma. Ning duha bo bisar khe khlaima nangya. Baoring dini release maima jakha. Ade. Tayao jaoli, jing Baoring khe langhi noha thangma kha. Ning yahon ha Gasaindi release jakha ning auto ha labui phaila do. De, niya kha de. Ada, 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 ning hamin dong da? Thaisring, ning waimu nangma nangya, ang hamdaokha. Bede waimu nangya ma? Next month ha ning, ning khe jukhuma. Bo grao khe da jen duha. Nabani ada? Oh, Gasaindi la bede jahi dong? Ani rest lahaman time jakha. Ada, ning Gasaindi ni grao singba jang, nabani hamjaoyaba ada? Thisang, Gasaindi bede jahi dong? Mithiya. Mithiya? Mithiya mane, ang bujiyakha. Ang bo jang hospital ni phrang goron yahi ning phailakha. Obani ang mithiya bo bede jahi dong. But why? Naban goron ma ang bo rape khlaijaoyaba masainjik jang? Jin bo family ha respect dong. Aro bo masainjik pura bodnam jasokha society ha. Obani ang duha bo jang jukhu jaophiyakha. Bo society ha bodnam jakha, bo nini mistake se. Ning gunda nisang bo khe protect khlaiphiyakha. Boni gajai nadi dong baoraha? Ha ada, thisang. Thaisring, please. Jin society ha, jin family ha, ebo grao brem buthu khe saosi mithiyakho. Oba ha bede jaba. Obani ning frik frik dong lakha de hamdao nangmu. Malai ni grao khe haiger. What the hell, ada? Thaisring, please behave yourself. Ang ebo noh ni sagra se. Ang thane ebo noh ni man sonman raodao. Ning buphlung se, buphlung jahi dongma khe bao. Jing decide khlai blaikha, bo masainjik jin noh ni bahamjik japhuya thihi. Jaole, ani noh ni phrang la saosibo khobor khlailao. Khna Gasaindi, ning waimu da nang. Saingen jalang naha saosibo khobor khlaiya. Laha duda, ning dagra, jing khe bunsi noha jon duda. Jing bo elei jada de jayakha. Bo khe noha dingba mane, jini noh ni bodnam se. Nadi grao thiba Baoringma, buni khlai sere dong bokho? Jing elei khela khela jaya, bo grao, Baoringma. Ang ani status khe down khlaima mijingya. Please, amai, please. Ning ebo grao khe stop khlai. Nini society status, my foot. Thaisring, ning jini bisara da hapha. Ning jarni khusi dangniyaba dong, bo khe danghi dongla. Amai, grao khe hamsi baohinai. Kisa thikhabo. Please. Thaisring, ning room ha thang. Ang nama khe bujainang. Ning waimu da nang. Jaole. Ade. Bag khe ora ding. Odehe oransing thang ning. Ang Gasaindi jang grao masi sailaimane dong. Ade, ang dini police ne report rihima dao. Gasaindi, ning aslai police ne report khlaikhabo masi jadao nang niya. Nabani thikhala, jinha burup kiri. Bodnam se ning jadaoma. Odebani, ani khlai niyakhabo jini nokhor ni khlai ning ebo noh sing thangla. Thangla Gasaindi. Ade. Thangla ning. Thaisring, Thaisring. Gasaindi khe rikhlakha noh ni sing. Sere rikhlaba bo khe? Jini noh ni subung. What? Baoring, ning eras dongba? Hai, om. Ang khe de ade noh ni sang rikhlakha, bede jamo kho, ning ade khe thanghi request khlaisang phinsi. Ang musi tharmaiya, bubar ha, amai thune against ang thangphiya. Ar ning duha manang halai niyakha, obani ang duha ning jang dongphaphiyakha. Baoring, duhala ang bede jamo kho, ang braha ning thangnang? Ang duha musi tharmaiyakha, ang musi baophrongphiyakha, ang duha ning khe accept khlaiphiyakha. Ning era sa khamba na? Om. Di lingphlung yabani khobor khe paper ha naibai haba. Amai, amai. Gabang ning hai ringkhalao. Gasaindi la? Ang mithiya. Mithiya? Najini grao ibu? Are? Khepsilai buni jaga dong ibaosang? Bu nadi condition na dong duha. Ning ilai bakhamya si. Duha se mithiba amai ning khe. Thaisring, muajang uli grao sainle re. Please abai, grao khe bujima bao kisa. Buni sere dong, jing khe haiger hi? Ansan sang duha sose ibu buni noh si dongba. Ning ilai khlaidu, skala bedi jama? Thaisring, ning bo bisar khe khlaima nangya. Bisar khe khlainiyaba nama dong, ang dong. Sainthima thaolakha, sumuni ning thanglaba. Majang sikhlai thaolakha sari phang. Baohi mudiraya. Haisha alangsi khani gadao dini mithi mane. Gabang gadao sainthima thaolakha. Sumuni ning thanglaba. Ini dong thi boni ni khaha, dongba khaja mini jinggi ni jang. Ning dongba ni khaini lugu, bidi ning balao nang bolu gokhe. Thaisa alangsi masahi khaha doya bakhe. Aira langsi. Ni wai sodu posan likhe, majang nokha saoni oloi nuhi. Ningkho bubli ang khe khabai ridu, thati hiding do bo daogai rikhe. Thaisa alala khaha khani gadao dini mithi mane. Gabang gadao sainthima thaolakha.